Kohi hno vsgwu tsigohwela, yo, Lv adiha. Lv. Hia vsgwu na ganvho, hia asvsdi, nole hia eladi ditsa, nole ulasidodi. Ken de ga. Ken de de iyusdi. Un de tis ke de kan. Dolnas de. Adolnas. No hana ayehli diganvho. Aha. Tsadisgv sgaya gasd. Gilandi ulai, asgaya gasd en tsiyane. Alga lahti. Hia hana digasvho hia tali iga dona da iyusdi kanti. Aha. Exaggerate didigwanele geso. Sogwu, tali. No hia tsoi gasanv ka ha ka ke. Hia hno geso no gwu. Lv adisgi hno. Sogwu sgaya gasd, hia hno sogwu casual sadisga. Awa skirda. Ulasida dige wa. Hia di ulasida. Nole gayotli ul disgina ta hno. Hia dino, esda sgaya gasd yo. Aya ya dige. Aya. Aya iyusdi. Shuika. Kinaga iga dina ditsunaya dige ho. Ale gatsanuli yigohwela, hia tsanu ka na. Aisku. Gatsanula. Agu dau lai ko, gatsanul. Sgigwu na ne rasi. Osda dino didelogwa nole digohwelodi. Gatsanul hno digohwela geso. Gowaso golisgo. Aseno digolisgo kilo nole. Tsohwelanv so. Lv adadi hia. Lv. Gana hia dina ka ki gayotli, tadi sgwala gayotli. So ha tsunada. Te lo sa sti iyusdi hia. It's a little bit more exaggerated. Do iyusdi sound, Lv adisgi. Lv. Tsulvi. Tsulvi. Ulvti. Agilvi. Agilvi. Galvladi. Galvladi. Atsilvsgi. Atsilvsgi. Atsilv. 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 Lv di yo. Lv di yo sgi nula. Atsilvsgi.